Nyilmilija kam Jisu emin kapaya lencho. Ngog emin ne Nabam Mech. Ngog ab emin ne Nabam Sara. Ngog an emin ne Nabam Nina. Ngo Sagalee pamda yirkum sogem. Ngo abuk hung nam sambetain. Sidari bo Metu pota hododin. Hada chir hijir kiya hoge chijile chirim nam gob. Abuk hung nam. Au gada telo doon bo ngulub ab, nog dere bo emine koi alnaka. Nog lepungam hamto. Au gada telo ninam heb kalam, gada geso nog mulu kob nimto. Ngulug loyem desam solo ngulam jidbe. Ngulam yimur boni asakam ngule apa jinam heb kalam, ngulug yimur kunamam ngulam apa tekub. Ngulam poka irka majub jimab. Heb mabde ngulam alman bo ak hoge ngulam yulin tekub. Nog blekinge atore yuname nirba che tanggab dokinaka. Amen. Paya lencho.